Кызьы анай котькудӥз нылпиосыз сярысь малпаське, сюлмаське, озьы ик туннэ куное но аслаз гуртэз сярысь. Малпасько, солэн но гурт нимъёс люконтэм ваче лякиськемын ни. Сыӵе улон сюрес сярысь со уг малпа вал, пичи дыръяз артист луон мылкыдын улӥз. Но атаез косэмъя покчи классъёсты дышетыны дышетскиз. Туннэ куное Нина Беляева. Ӟечбуресь, Нина Григорьевна. Ӟечбуресь. Нина Григорьевна, тӥ 26 пол выдылӥды гробе, коросэ. Со беренэз театрены ды. Тӥ, ӟуч сямен вераса, суеверный ӧвӧл? О, суеверный ӧвӧл. Тау, тау, тодам вайытӥды, тодам вайытӥды, 26 пол выдылӥ. Кызьы ӧд кышкалэ? А вот сыӵе дыр, мар-а, висён вал, театрен висён вал, вот со висён, мукет сямен мон сое уг шуы, да и любой ужын, наверно, адями висьыны кулэ ужыныз, а мынам со ещё и хобби но сыӵе вал, а ещё уж но соку культура юртын ужасько кадь вал ини. Нырысетӥяз выдӥ мон прямо со, вот ящик шуом, выдӥ, как занавес усьтӥськиз, пенсионеръёс пуко вал бере, «Остэ, Инмаре», шуизы, ма быдӟа. Вот нырысь ик кыл вал сыӵе, «Остэ, Инмаре», шуизы. И собере, вот я со сыӵе капчи со спектакль мынӥз, что просто милемыз, даже одӥг гуртын куинь пол но выступать карылӥм. Кыӵе спектакль со вал? Со вал «Маскара Параска», Владимир Котков авторез. Вот самой солэн вал. Со театр со тӥляд висёнды. Ну, вал. Вот верасько честно. Может, мынам дышетскеме но специально вал, но сюлэмы мынам бӧрдэ вал весь театр понна. Тӥляд улон сюресты туж аспӧртэмлыко. Тӥляд луэмды потэ вал артист. Атайды тӥледыз ӧз лэзьы. Собере тӥ мынӥды. Покчи классъёслы дышетӥсь луиды. Ой, таиз вообще, таиз, конечно, али озьы луиз. Укмысэз классэз быдтыса, мыным атае шуиз: «Мынӥськод педучилище?» Мон шуисько: «Уг. Мон вообще асме уг адӟиськы школаын, нылпиосын дисциплина, вот нырысь ик дисциплина». Ну, мар ватонэз, пичи дыръя но мон вал, кызьы ми шуиськомы, туж лякыттэм, шаплы аш, вот. Котькытчы вуисько вал, котькинэн, ну, вот сыӵе вал, наверно, энергобатарейка кызьы даже просто. И мон представить уг кариськы вал, мон дышетӥсен ужан асме вообще но кызьы но представить уг кариськы вал. Мон гожъясько вал театральной институтъёсы письмоос лушкем, ваньзэ юасько вал, кӧняен мыноно, кыӵе класс бере, кыӵе экзаменъёс сдать тоно. И вот кызьы ке но асме озьы дасясько вал, но мон сое нокинлы но ӧй вералля, лушкем ас поннам гинэ. Мыным со письмоос, кӧня люкамын со гожтэтъёс. И вот тӥни озьы берыктӥз, собере тямысэтӥ класс бере мынӥ Дэбес педучилище, ми вить кузя-а, мар-а мынӥмы вал асьме дорысь, мынӥмы. И кызьы ке озьы луиз, что мон вот вступительный экзаменъёсы мыныкум но малпай, ну, ӧй ке пыры, ещё умой луоз на отын, номыр но уз шуэ ни гуртын. Ну, просто ӧд пыры но ӧд пыры. Кинлэн сыӵе луэмез дышетӥсь потэ вал, вот али тодам вайисько, кин туж дышетӥсь луэмез потэ вал, маке конкурсто куинь адями вал. Ӧз ортче соку, а мон ортчи. Туннэ керпотсэ уг вераськы ни, конечно, мон со ньыль арез озьы ик ортчытӥ педучилищеын. Каждой ар, котькуд ар толэзь вуэ ке, одӥг полэ куинетӥ курсын дышетскыкум, нокинлы вератэк, чисто котырме тыри посылкаен и келяй мон сое гуртэ. Гуртын басьто посылка, паймо. Вуизы пумен, собере директор ӧтиз дораз. Кытчы тынад али среднее образование но уз луы на, давай кызьы ке но быдтоно. Али уже глупый со поступок луоз совсем куинетӥ курсысь кошкыны. Нош ик кыли. И вот озьы ньыль арзэ ик, ньыль арзэ ик. Ну, а табере али уже сомында аръёс ортчыса, 78-тӥ арын ортчыса, конечно, мон али Дэбесэз вообще и всегда шуисько, ӟуч сямен пумиськиськом ке но, всё ж таки лицо у моей молодости дебёсское. Собере вуи тани Быгие, отын инты ӧй валы, солы но шумпотӥ, инты ӧй валы шуыса дышетӥсьлы, а вот пионервожатая, мон ӝоггес быгато отысь кошкыны шуыса. Пионервожатая луыса, собере воспитатель луыса. Ну, собере малпамтэ шорысь аслым яратоно адямиме пумитай отысь, озьыен тӥни бызёно луиз, табере всё шуиз, нокытчы но ум кошкиське, и вот озьы котькулы Быгие кыли. Тӥ сыӵе шаян вал бере, кызьы озьы, вот, ӧд кушты но и ӧд мынэ бадӟым городэ? Педучилищеын дышетскыкум, бускеле шуом, Киварысь, кудӥз кытын вордӥськемын, Балтач гурт, шуиськом удмурт сямен на ай. Алевтина Корепанова. Вот ми соин ӵош капи-кап, нимыз капи-кап мон понна. Вот Алевтинаен ми соин бускельёс, ӵошен вал, пичи дырмы но ӵошен ортчиз, со театре мынӥз конкурс пыр кариськыса, и тоже мыным шуэ вал: «Ну, давай, тон али быдтод педучилище, собере ӵошен мыном Уфае», — шуэ вал со. Сыӵе вераськон но нырысь вал. И тӥни мыным шуизы куинь ар, нокытчы но, только вот ваньзэ понэмзэ берыктоно табере государстволы. А нош тӥ пичи дыръяды туж шаян вал-а? Мон шуысал озьы, мыным анае вера вал. А соку маке но брюкиен тазьы ум ветлӥське вал, штанен, со кузь платья мыным дӥся, и мон со платьяез редко ку кесятэк бертӥсько вал гуртэ, гужем со заборъёс вылтӥ бызьыл, кыкытӥ гинэ ведь уд бызьылӥськы вал. Вал сыӵе вакыт, даже толалтэ кезьыт, соку кезьыт тазьы ик зорыса уг улы вал толалтэ. Мынӥськод и васькисько шуре, и адӟисько, отын сыӵе пар лыктэ, прямо ошмесысь лыктэ. И мон сходу толалтэ отчы зымко. Мынӥсько и зымисько, вот сыӵе мон вал. Мыным ваньзэ эскероно вал, кызьы шуо, на собственной шкуре. А пичи на ай вал. Сомында ар ортчиз ини, а вот со ощущениез, видимо, мынам сыӵе со кылиз, что мон потыны вырисько со йӧ улысь но уг быгатӥськы, ечиге. Кутскисько и отын ошмес ву дуре, колонкаос ӧй вал, васькемын соседке, и со монэ карнанзэ поттыса, сётыса озьы поттӥз. Вот сыӵе мон вал шаян, кызьы шуиськоды, лякыттэм ми шуиськомы, шарканъёс. Вот сыӵе вал улонын. Пичи дыръям остатки. Одӥгез но ньыль пиосы пӧлысь, одӥгез но тон кадь ӧй вал, шуэ вал анае. Сыӵе, озьы. Сэрттлэд ук, сюре вал-а? Ой, сюре, кыӵе сюре вал, туж юн сюре вал. Соку прямо ременен пумита вал, тонэн кылын вераськыны уг луы, лэся, но тон, может, тазьы валалод, шуса сюре вал. Сюре вал, ну, озьы кулэ вал. И всё равно. Одӥг но. И всё равно шаянтӥськоды вал. И всё равно. Вот всё равно просто вот весь мон утчасько вал приключение. Али даже вот тани таӵе возрастэн но, кытчы ке мынӥськом ке, даже ми вот мынӥськомы, допустим, ну, кытчы ке фестивале, мукет областе мынӥськомы. Мыным сразу эшъёсы шуо ини, нылъёс но: «Так, сьӧрамы мынэ Нина, ма медам луоз». Наверно, приключениетэк. Вот сыӵе а, мар а, мон шуисько, падкая на приключение абсолютно. Может, ачим мон сое утчасько. Ну вот сыӵе адями. Сыӵе адями, яратэ бере дышетӥсь сюрессэ, вот улон вуттӥз клубе. Улон вуттӥз клубе, тӥ ведь туж кема дыр ӵоже ужады клубын. Ну, ваньзэ ӵош лыдъяно ке, наверно, озьы но, мукет ласянь тани тоже ачим султыса кошки мон 2006-тӥ арын, уже адӟыса, куке команда люкай ини, и адӟыса уже, что команда надёжно вал ини, уже команда клубын. Собере тӥни кошки 2006-тӥ арын, 15 ар луиз ини. Уже кызьы ужасько муниципал кылдытэтын, луиз ини, 16-тӥез мынэ ини. Вот сыӵе, почти культура юртын ужам кадь скоро луоз ини. Жанна Ермолаеваез но, Алёна Савельеваез но тӥ вайиды? Мон вайи. Мон вайи. Вот именно мон вайи, потому что... А мыным весь потэ вал, тӥни та тани адямиос вообще Быгиын вордӥськемын, Быгиын будэмын. Вот Быгиысь адямиос и всё. Алёна сярысь верано ке, мон со сьӧры ар пала дыр ветлӥ, сьӧраз, вот просто ветлӥ, вот пытьы кузяз ветлӥ. Озьы удмурт сямен шуысал, соин нырысетӥ пумиськыса шуиз: мон мынӥ дышетскыны училище культуры, именно хореографие, потому что мынам Ляльшур школаын дышетски, отчы ик берытскеме потэ. Кӧня пол мон со сьӧры ветлӥ. Мон сое практикае но ӧти, кыӵе ке семинар вань, отчы ӧтисько. Тани тынад но, кытысь но таӵе выль культура юрт пуктэмын, чисто класс лэсьтэмын, специально класс лэсьтэмын, специалистмы ӧвӧл, но классмы вань. Весь зеркалъёсын чисто оборудовать каремын, станок лэсьтэмын, пуктӥм ми сое, станокен ужа. Отчы пыртӥсько, отын учке, ну, всё равно со ымнырзэ пуктэ. Со, видимо, адӟыса ини мынэсьтым выремме, может, кӧня ке жаль потэ. Мон Ляльшур школае берто, шуиз, мыным берло кылъёсыз со но озьы луизы. Ну вот, кызьы ке но улон мон пала берыктӥз, бӧрысь со ачиз шынгыртӥз ини, шуэ: Ляльшур школае кутӥллям мукетсэ, мынам, мон берто Быгие. Дак мон понна со оло мар вал. Кыӵе удалтоно. Вообще, о. Жаннаез Ермолаеваез, соку вал тоже со Стрелкова, тоже озьы ик мыныса отчы, училище культурае мыныса, пумиським, соиз вообще пыртӥзы монэ дораз дак пичи гинэ. Пичи гинэ, совершенно пичи ныл, номыр, зэмзэ, неужели выпускница та луоз шуса, учкисько шораз, 13 ареском совсем. Собере вераськыса, мон сое практике озьы ик ӧти нырысь ик. Практике ӧти, со тоже учкиз, ну, адӟом, сыӵе со лучезарная, сыӵе прямо пумитаз. А вот видите, туннэ монстр. Монстр, мон шуысал озьы. Так что так уже адӟе ини ачиз, и сомында ар уже кивалтэ ини бере дак. Вот, малпасько, вот озьы мон соосты вайи. Но мыным потэ, гань-гань адями, гань-гань улыны дышем адями шуысалыз. Вот тани мон татын команда кылдытӥ культура юртын. А раз команда кужмо бере, мон гань-гань ик ужало клубын. Но Нина Григорьевналы озьы ӧз кельшы. И соин ик Нина Григорьевна мынӥз муниципал кылдытэтэ. Ну, наверно, наверно. Вот выходной луэ ке вал, праздник луэ ке вал, котькуд выль ар уже озьы кутскиськод ке, наверно, мой, йыркур луэ вал выходной луэ шуыса. Вот вал сыӵе дыр, но чик но пӧяськытэк, вал сыӵе дыр. Праздник, ну кызьы можно праздник, ну быдэс арня пукны гуртын. Вообще номыр но уз лу со вакыт, вообще номыр но уз лу. Монэ со вообще паймисько вал. Собере, ну вот тӥни озьы выходной, отпусклы но точно озьы ик вал. Уд выриськы вал, что отпускной басьтӥд, и тон со, да, 24 нунал, 28 нунал гуртын пукыны, со вал ужас. Ужас, ужасный ужас. Кызьы можно 28? Наверно, семьяослы со, наверно, может быть, нылпиос но малпазы, вот ведь мама домашняя должна быть. Вот. Наверно, гуртын пукись. А мынам озьы луиз. Ну, вот Уг куаретӥ вал-а сэре кузпалды? Вот уг. Вот честно уг. Может быть, со вала вал, адӟе вал. Вал одӥг-ог дыръёс сыӵеесь. Ну, мон ӧй шуысал, что совсем кыӵе ке шуыса. Всё равно али но со валаны выре, вала, адӟе. Наверно, вань кыӵе ке результатэз. Кӧня ке но вань. И туж бадӟым тау калыклы, адӟисько, кызьы секыт ке но йӧтэ, даже со сельский сходын, обязательно мон кыл пуктӥ аслым сразу. Постоянно улыны кулэ калыкын. Постоянно калыклэсь мылкыдзэ адӟыны кулэ. Сюлэм, потому что вӧсь луэ, и выриськод кадь гурт. Гурт всё равно городын, городын адӟиськод ук, кыӵе ке но зол программаос ужало, татын трос калык. А милемыз гуртын, если 650 адями улэ Быгиын, шуом. Милемыз одӥг бадӟым тани корка пырид ке, городской корка понид ке, всё, быдэс гурт тэроз. Может быть, отчы со коммуникациосын но кыӵе секыт. Но ведь выриськом, ведь егитъёс кылё, куро ведь инты пуктӥськыны. Соос ведь дальше, шуо, юрттэ милем. И, конечно, всё, комок сюлмын луэ ини, кызьы потыны сое. Выриськод, и котькуд пичи ужез лэсьтыса кыӵе ке проектэн но, бесконечно шумпотӥськод, вот просто звёздный час. Одӥг адями ноку но огназ номыр уз лэсьты, команда котькытын кулэ. Вот ӧй вал сыӵе прямо вот там, кытын жалоба, ну, вал кӧня ке, сотэк, наверно, уз лу, ну вот, всё равно юрттӥсьёс больше вал. Ма гинэ со гуртын ӧвӧлы, ма гинэ ӧвӧл. Даже, шуисько, законодатель просто-напросто ваньзэ гожъяса но уз быдты. Вот даже со калгись пуныосты кутом, кытын соос ӧвӧл. Соос котькытын тыраз. Калык мынэ, полиц лыкто дорам, мон куддыр шуисько, даже эфирын верасько: ну, сейчас мон автомат куто, пото и ыбыло. Мынам мукет сямен номыр но картмы. Питомникмы ӧвӧлы, кутыны ум быгатӥське. Но со туж бадӟым проблема. Нылпиос берто школае, ӝыт ветлэ калык, но соос вань. Но кытчы но пырны уг лу, и полицие жингыртӥськом отчы. Кутскиськом, дӥсьмес воштӥськом, пуны уйылӥськом. Бусыын пӧйшур быремын, мар ке, кин тодэ малэсь, тани али африканской чума сыӵе кышкыт. Вот, опять же, жингырто администрацие. Просто маке вань, маиз нимаське бесхозный на территории, скотомогильник, вдруг кин ке куштӥз сое ӧвӧл ни. Всё, со тынад ваньмыз. Ваньмыз тынад. Бюджетын солы ӧвӧл. То кабанъёсты сутыса ветлӥськом, дӥсьтэ воштӥськод, мынӥськод, кытысь пу, кытысь ма, кытысь. И вот сыӵе уж, но со опять ваньмыз тынад гуртад, тынад территорияд, и, конечно, валаськод. А кин лэсьтоз, если тон ӧз ке? Мукет сямен отын ужаны уг лу. И вот со сюлэм висён ялан ик туннэ малпаськод ини. Кин сыӵе грузэз медам кутоз? Нина Григорьевна, Быгиозь табере сюрес вань. Тӥ куке но шуиды, что тӥляд со тужгес но бадӟым проект улонады. Шуим, шуим, и ум но оскиське вал. Шуим, ум но оскиське вал. Ну, ма шуод, туннэ гурт возиське колхоз вылын, если ӧз ке лу сельхозпредприятие. Ноку но уг вунэтӥ, куке Подмосковье ветлӥ озьы ик фестивале, кызьы милям Быгбыг ортче. Куке мон адӟи центральной Россиез гуртъёсты. Конечно, одӥг поселениын, вот коллегаен вераськиськом, 52 гуртэз, кытын ке 48. И малпаськод, кызьы можно, кызьы можно одӥг глава. Но юаськод населениез, а населениез кык сюрс но ӧвӧл. Вот, конечно, со вера ини, что гуртъёслэн, со гуртъёслэн нокыӵе перспективазы ӧвӧл. А татын учкыса, татын адӟыса уже, что перспектива. «Восход» кудӥз акционер кылдӥз, со же постоянно, мон даже абдраса но уг быдтӥськы соослы, кытысь соос мае потто, ялан учкисько. Техника выльдӥське постоянно, ваньмыз со сыӵе дуно, бусые пото, котькуд ар кыӵе ке выль комбайнъёс пото. Ну, конечно, если йӧл куриськом ке, какая экономика без дороги? Трос коллегаосты кылэме вань, что йӧлэз кыскыса мукет ёросъёсын, йӧл тракторез кыске мукет трактор. Ладно, озьы ӧвӧл, но ми-то вуиськом ини, тоже сыӵе ситуацие вуом ини. Сюресэз пытсаллям, уже бен ук бен ак тӥни вал автобус Шогьян гуртозь, Нижказе соос. Вообще отын линейка кутса, железной линейка мынӥськом, и 60, 80-этӥ даже колея вал, сыӵе колеяез вал ини. Утчало, кытчы сюрес кытӥ кожыны, со висён вал, со прямо номер один. И тӥни собере шуисько, ну, лыкто ини, даже если ми али культурной столица луим, 14 году ми сое усьтӥськиськом табере. Вообще, весь финно-угор дуннелы ми уже тани усьтӥськемын, котькудӥз лыктыны быгатэ, но кинлы но ум шуиське, и, наверно, ми гинэ керум потэ. Коньдон ӧвӧл, коньдон ӧвӧл, сэре куке уже луиз ини, нырысетӥ гуртозь луиз ини 19-тӥ аре. Ой, кыӵе, кыӵе, али но прямо шуиськод, табере опять и быдэс арез вот тань тазьы пружинаен кадь. Постоянно кылӥськод, коньдон ӧвӧл. Наверно, придётся отложить. Опять, ну, пружинаен кадь. А калык, ну, калык пӧлын тоже ини, луоз-а уз-а сюрес, луоз-а уз-а сюрес, луоз-а. И тӥни 20-тӥ аре лыктӥз. Ой, даже куд-кытозяз, вот интервью но юасько, интервью но уг сётӥськы но кинлы но, уз лу шуисько и всё. Син медам усьы шуисько, уз лу шуисько, мае пӧй вераськом, уз лу, сюрес ӧвӧл, уксё ӧвӧл, сюрес ӧвӧл. Пока ӧз пыре машинаос, нырысетӥ, и то ведь тӥни бер гинэ пыризы ини. Пока нырысетӥ машинаос ӧз пыре, пока музъем ӧм быръе, пока карьер ӧм быръе, уже кутским ини ужан. Ой, собере гинэ. Конечно, валасько, коллегаос но даже туж трос калык учке вожъяськыса, тем более же со асфальт. Сомында ар витьыса, конечно, луыны кулэ. Вот. Вот озьы гуртын улӥськомы. Быги туж аспӧртэмлыко гурт. Нырысетӥез со вормонды вал лулчеберетъя шоркар финно-угор дуннеысь. Сэре али фестивальёсты тӥляд туж умой мынэ, фестивальды туж умой мынэ, быдэс гурт пыриське, и тӥ одӥг семья кадь. Со туж аспӧртэмлыко али туала вакытын одӥг семьяен кадь улыны быдэс гуртэн. И али эшшо одӥг проект. Кыӵе? Ой, наверно, деревня будущего. Ӧй но оскы вал, честно верасько. Ӧй но оскы вал. Деревня будущего. Мар со луыны кулэ? Вот деревня будущего. Тоже озьы ик, вот точно тысен ик, мар отын луыны кулэ, что значит деревня будущего. Нырысь центр притяжения мед луоз, со шуизы, именно Шаркан ёросын, кыӵе ке но гурт. И малы гурт, и малы Быги, ну, раз туннэ Быгиын вань, ну, шуом, бизнес, сельское хозяйство, именно. Конечно, со самой нырысетӥ мугез самой со. И раз кылӥськод куать миллион, со, вот если сётӥзы ке со коньдонэз, ещё софинансирование обязательно ӧтчо. Опять же, кытын ке одӥг миллион но тямыс сю сюрс. Сомында коньдон. А табере кутским малпаськыны, перечензэ мон учки, адӟи постановлениез, лыдӟисько постановлениен, тодматскисько, учкиськомы, ну, милям сюрес луиз Быгиозь. Табере ульчаостӥ-то уродэсь сюресъёсмы. И отын тем более со тоже вуж асфальт. Асфальт вылэ кулэ вылэм асфальт ик кызьы лэсьтыны. Может быть, не сыӵе реконструкция, но ремонт. Дыдъяськыны кутским но. Милям со куать миллион со одӥг километрлы уг окмы. Вот кызьы миллионъёс шоры учкод туэ. Али малпаськиськом, нырысь ик всё ж таки, наверно, кулэ тротуар. Наверно, кулэ. Собере парковка точно кулэ ини. Собере... И почти уг кыльы. Нина Григорьевна, а ноку но ӧй вал-а озьы, вот верамды, вот жади? Всё, ӟигаре ӧвӧл ни, ужаны уг мыны ни. Вань, вань, жади, мар, пӧяськонэз ӧвӧл. Жадисько, честно верасько, жадисько. Ведь не физически жадисько. Физически жадем мыным со потэ. Кӧлӥськод но кыӵе ке капчиен кадь султӥськод мугор, и пыласькиськод, и каллен мынӥськод. А вот, конечно, котькуд нунал, кудӥз со прямо зӥбе, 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 и со, видимо, секытгес йӧтэ, озьы гинэ уд ни. Отпускез но яратыны кутски ини табере. Выходнойёсты но яратыны кутски ини, шутэтскон нуналъёсты. Уг пӧяськиськы. Вот озьы. Улӥськоды кошкон малпанъёсын? Ой. Ну, озьы. Ну, мыным потэ, быгъёс уз лэзе тӥледыз. Лэзёзы. Лэзёзы. Быгъёс тоже, наверно, мукетсэ возьмало ини. Ведь табере 16 ар, 16 ар луоз ини. Одӥг интыын 16 ар. Пукыны адями луыса туж трос. Потому что, наверно, отӥяз 16 ар ортчыса, а кыӵе ма дальше малпанъёс лыктозы? А кызьы сое? А куке выль адями лыктэ, со выль сямен адӟе, мукет сямен адӟе. А милям тани ещё лэсьтыны кутским же храм, ноку но ӧй вал. Вот, и мон даже сое малпасько ини, азьпал малпасько. Калыкъёс лыкто и адӟо, проект сыӵе дуно шуыса. Кыӵе тӥ сӥзесь, какие вы смелые, шуо ӟучъёс. Но мон тодӥсько, тӥ тэк пукыны уд чидалэ. Кошкиды ке но, тэк пукыны уд чидалэ. Я, азьпала малпасько, медам, что-то кыӵе. Медам, медам чида, медам чида. Наверно, утчало астэ. Мон кышкасько даже пуксьыны, просто мон кышкасько солэсь. Просто кышкан, наверно, наверно, уг быгаты. Но опять же, пусть на общественных даже началах, наверно, если оскизы ке мыным, мынам вань хоббие. Кудӥз. Быдэс улон. Да, да, быдэс улон, да, ӵоже. Да. Театр. Быдэс улон пыр, быдэс улон пыр поттӥсько ини. Малпаськоды всё-таки театр сярысь? Наверно, вань, вань сыӵе малпанъёс. Кӧня ке шутэтскод но, малпаськод. Туж зол путешествовать кареме потэ, туж юн. Туж юн. Вань сыӵе малпанъёс, но, наверно, отын адӟом ини, кызьы быгато да уг-а. Быгато да уг-а. Вот сыӵе малпанъёсын улӥськом. Нина Григорьевна, туж бадӟым тау тӥледлы тунсыко вераськон понна, туж бадӟым тау лыктӥды шуыса, вуиды шуыса. Тау ӧтемдылы. Таӵеесь со кужмоесь, чебересь, оскымонэсь удмурт кышномуртъёс. Туннэ куное вал Шаркан ёросысь Быги муниципал кылдытэтлэн тӧроез Нина Беляева. Выль куноен, выль улон сюресэн тодматском арня ортчыса. Ӟеч луэ.